Nisoenggipa sakantiko Don Bosco Media Network-o rimchaksoa, anga Alicia A. Sangma, na·simangna da·alni koborrangko parakatenga. Katta bichongrang. Conrad Akimdoraoni Rangira gittimona tarigipa ramako oprake on·anga. South Tura Constituency-o tom·bimonganiko dakanga. Governor Turachi re·ange district skotongrangko grongea. Chu·gimikko koborrang. Monggipa salo Meghalaya a·dokni skotong Minister Conrad K. Sangma, South Tura Constituency-ni Akimdoraoni Rangira gittimona tarigipa ramako oprake on·angaha. Apsan dake skotong Minister jolni manderangkoba grongangjolaha. Monggipa salo a·dokni skotong Minister Conrad Sangma sotbongasa South Tura Constituency-ni manderangna Focus aro Focus Plus-ni ning·o adita tangkarangko aro card-ko suale on·angaha. Ia tom·bimonganiko Tura District Auditorium-o ong·atangaha. Ge game cha·giparangna Focus aro Focus Plus scheme-rang dakchakbeani ong·a aro mikkangchiba dakchakangkugen ine Conrad parakatangaha. Meghalaya a·dokni Governor Brigadier B.D. Mishra Turachi Monggipa salo re·anga. Ua Turani NEHU Campus-chi re·ange Girls Hostel building-ni oprakaniko dakanga. Governor Garo Hills District-ni skotongrangko aro GHADC-ni officer-rangko gronge agan golpoaniko dakanga. Ian da·alna koborrang ong·a, nisoenggipa sakantikon mitela.